ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 6 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓒ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓓꓰꓺ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓒꓳꓹ ꓬꓳ-ꓦ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓟꓸꓼ ꓡ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓘꓴ ꓟꓸꓼ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓓꓰꓽˍ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟ-ꓕꓲ 6 ꓕꓱ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓯˍ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓥ ꓢꓴ ꓪ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠ ꓔ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓖꓼ ꓘꓶꓸ ꓘꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓘꓴˍ ꓪ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓬꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓳ ꓓꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓴˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓚꓬꓽ ꓚꓬꓽ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓢꓪꓸ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓴ ꓐꓯ ꓙꓰˍ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓜꓳꓽˍ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 14 ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓹ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓝꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓚꓬꓹ ꓟꓶ ꓓ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓹ ꓐꓽꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓐꓱ ꓬꓯꓼ ꓠꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓹ ꓐꓽꓳ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓗꓴꓸ ꓝꓲꓸ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 13 ꓝꓲꓸ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓮ ꓟꓽ ꓥ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓲ-ꓐꓬꓱ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓳ-ꓫꓲꓳ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓟꓲꓸ ꓙꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓙꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓬꓽ ꓘꓶꓹ ꓧꓳꓺ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓪ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓜꓲꓼ ꓘꓶꓽ ꓡꓲꓽ ꓡ ꓔꓯꓽ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓕꓳ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩ-ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓙꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬ ꓞꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓓꓵꓽ ꓘꓴ ꓫꓵꓻ ꓠꓬ ꓛꓶꓻ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓚꓵꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓬ ꓔ ꓟ ꓩꓴˍ ꓓꓰꓽ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓫꓵꓻ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓩꓴ ꓑꓶꓸ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓢ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 13꓾ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓦꓲ-ꓐꓬꓱ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓬ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓙꓵꓽ ꓥꓪ ꓟꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓬꓲ ꓟꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓶꓽ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓓꓻ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓦ ꓜꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓐ ꓡ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓠꓲꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓤ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓓꓻ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓬꓲ ꓟꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐꓹ ꓐꓽꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓬꓲ ꓟꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓻ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ 8 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ-ꓡ-ꓩ ꓐꓰ ꓳ-ꓟꓲ-ꓗ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓖꓶ ꓥ ꓪ꓾ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓖꓶ ꓥ ꓪ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓖꓶ ꓥ ꓪ꓾ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓴ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓟꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦꓲ-ꓐꓬꓱ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟꓳ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓙꓰˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓘꓴꓻ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ 6 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 2 ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓬꓳ-ꓦ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓶꓽ ꓡ ꓪ ꓐꓰ ꓐꓯˍ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓶꓽ ꓡꓺꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓘꓴꓻ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲ ꓡꓯ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓒꓵꓽˍ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓪꓰ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓝꓲꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓬꓲꓼ ꓙꓰˍ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓑ ꓗꓪ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓽ 59 ꓘꓳꓼ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓟꓸ ꓒꓽꓳ ꓥꓳ꓿ 70 ꓘꓳꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓬꓰ ꓠꓲ 59 ꓘꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓙꓵꓻ ꓙꓵꓻ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓪꓰ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓰ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓘꓹ ꓡ ꓥ ꓠꓽ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ 70꓾ 80 ꓘꓳꓼ ꓡꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓙꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓙꓰ ꓓꓴˍ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓗꓹ ꓡ ꓟ ꓪꓰ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓰ ꓤ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓡꓽ ꓬꓰˍ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓘꓴꓻ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓗꓳꓸ ꓢꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓗꓳꓸ ꓢꓴ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓴꓻ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓟ꓿ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓶ 10 ꓕꓱ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ꓾ ꓣꓳ-ꓟ 10 ꓕꓱ 14꓾ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓶ 10 ꓕꓱ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓓꓰꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓰꓽ꓿ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓐ ꓡ ꓢꓰꓽ꓿ ꓶꓼ ꓓꓳꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓰꓽ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓝꓲ ꓗꓶꓸˍ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓓꓳꓽ ꓚ ꓢꓰꓽ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓓꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓡꓳꓸ ꓐꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲꓽ ꓠꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓶ 10 ꓕꓱ 14꓾ 15 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓚ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓚ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓗꓸ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓖꓪ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓓꓰ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓻ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓠꓲ ꓧꓪꓽ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓦꓰꓼ ꓟ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓤ ꓔꓬ꓿ ꓕꓻ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓓ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓡꓰꓸ ꓐꓰ ꓑꓯꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓯꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓞꓹ ꓑꓯꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓩ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓳꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳꓻ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓪꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕ-ꓡꓲ-ꓔꓴ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ 5 ꓕ-ꓡꓲ-ꓔꓴ ꓒꓳꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ꓾ 2 ꓕ-ꓡꓲ-ꓔꓴ ꓒꓳꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓧꓶꓽ ꓟꓲꓽ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓖꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓯꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲˍ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓯꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓚ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓧꓶꓸ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓱꓻˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓡꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓵꓽˍ ꓥ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓝꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓐ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓟ꓿ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓶ 13 ꓕꓱ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓧꓪꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓦꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓵꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓽ ꓫꓬꓹ ꓙꓳ꓿ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓶꓻ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓳ ꓫꓱꓽ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓳ ꓫꓱꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓖ ꓖ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓪꓽ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓗꓹ ꓕꓽ ꓮꓸ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓡꓯ ꓐꓯ꓿ ꓥꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓪꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓔ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓑꓲꓸ ꓞꓹ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓞꓲꓼˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓯꓻ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡ ꓐꓯ ꓔꓶꓸ ꓔꓶꓸ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓔ ꓠꓴ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓠꓽ ꓦꓴ ꓔꓶ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓐꓴ ꓞꓶꓻ ꓔꓶ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓬꓲ ꓓꓰꓽ ꓙꓰ ꓔꓶ ꓗ ꓖꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓘꓶꓽ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓡ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓳ ꓟꓶ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓢꓶ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓗ ꓡ ꓡꓰ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓗ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓬꓲ ꓶꓻ ꓒꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓯꓼ ꓓꓳ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓬ ꓐꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓶꓻ ꓒꓬꓱꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓶꓼ ꓙ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓖꓪ ꓙꓰ ꓚꓳ ꓐꓷ ꓡꓯ ꓟꓯꓼ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓣꓳ ꓶꓻ ꓒꓬꓱꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓶꓻ ꓒꓬꓱꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓶꓻ ꓒꓬꓱꓽ ꓖꓪꓽ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓣꓳ-ꓟ 13 ꓕꓱ 14 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓓꓯꓹ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ꓿ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓟ꓾ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ꓾ ꓜꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ꓾ ꓙꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓔꓯ ꓫꓱꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓱꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓰ ꓕꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓳꓹ ꓡꓰꓳ ꓡꓰ ꓢ ꓐꓴ ꓛꓲ ꓤ ꓑꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓑꓴ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓫꓳꓹ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯˍ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽˍ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓪꓴꓽ ꓬꓲꓼ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓻ ꓔ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓸ ꓢꓶꓽ ꓡꓶꓸ ꓢꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓥꓪ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ꓾ ꓥꓪ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓘꓴꓻ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓷ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ 6 ꓕꓱ 11 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓢꓲꓽ ꓥ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓪꓽ ꓕꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓑ ꓑ ꓥꓪꓽ ꓑꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓜꓽ꓿ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓱꓽ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮ ꓚ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓠꓯꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓓꓱꓽ ꓢꓲ ꓥꓪꓸ ꓓꓳꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯˍ꓿ ꓥꓪꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓪ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓢ ꓘꓪ ꓓꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓓꓳꓽ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓥꓪꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓡꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓡꓲ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓗꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓥꓪꓸ ꓪ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓡꓱꓸ ꓠ ꓡꓱꓸ ꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓫ ꓠ ꓫ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓢꓲ ꓒꓴ ꓧꓪ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓒꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓠꓯꓸ ꓥ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓦꓰꓼ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓗꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓳ ꓶ 17 ꓕꓱ 11 ꓝꓲꓸ 13 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ-ꓟꓷ-ꓡꓷ-ꓘꓷ ꓡ ꓞꓳˍ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲˍ ꓪꓽ ꓜꓱꓹ ꓓꓵ ꓓꓯꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓛꓱꓺ ꓗ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓱ ꓛꓱˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓱ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓕꓯ ꓮ-ꓟꓷ-ꓡꓷ-ꓘꓷ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓚꓳ ꓐꓳ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ-ꓟꓷ-ꓡꓷ-ꓘꓷ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓱ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓶ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓩꓴ ꓠꓲ ꓔꓳꓹ ꓶ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓓ ꓮ ꓑ ꓜꓶꓻ ꓠ ꓜꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓕꓽ ꓣꓳꓽ ꓐ ꓡ ꓕꓲ ꓚꓱꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ꓾ ꓣꓳꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓕꓲ ꓚꓱꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓝꓲ꓿ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓠꓬ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓚꓱꓹˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓶꓽ ꓙ ꓡ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔꓱꓼ ꓬꓲꓼ ꓙꓰˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓶꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓓꓰꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓪ ꓡ ꓚꓱꓽ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓖ ꓖ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓤ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓓꓰꓽ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓖꓶ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓖꓶ ꓥ ꓠꓽ ꓥ ꓠꓯꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓙꓶꓻ ꓟ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓲꓸ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓛꓳꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓖꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓛꓬꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬ 7 ꓕꓱ 12 ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ 7 ꓕꓱ 12 ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓖꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓛꓬꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓲꓽ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓳꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓘꓴ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓘꓴ ꓟꓽ ꓠ ꓪ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓘꓴ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓶꓸ ꓓ ꓪꓰ ꓗ ꓣꓱ ꓫꓬ ꓠꓲ ꓥ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓦ ꓢꓲ ꓳꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓗꓳꓸ ꓑꓳꓸ ꓮꓽ ꓙꓳ ꓡꓳꓸ ꓦ ꓢꓲꓽ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓗ ꓡ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓛꓬꓻ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯ ꓞꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓖꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓰꓽ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 18 ꓕꓱ 22-35 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ 10000 ꓕꓽ ꓡꓰ ꓔꓷꓹ ꓐꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓲꓹ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ ꓙꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓽ 10000 ꓕꓽ ꓡꓰ ꓔꓶꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓪꓸ ꓢꓪꓸ ꓟꓽ ꓘꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓽ ꓥꓳ꓿ 10000 ꓕꓽ ꓡꓰ ꓔꓶꓽ ꓟ 1 ꓕꓽ ꓡꓰ ꓔꓶꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ 21 ꓗꓲꓸ ꓡꓳꓸ ꓡꓰˍ ꓙꓳ꓿ ꓒꓴ ꓘꓴꓸ ꓟ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓬꓲ ꓛꓬꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓒꓴ ꓑꓲꓽ ꓟ ꓠꓯ ꓒꓴ ꓑꓲꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓓꓴ ꓟ ꓒꓴ ꓚꓽ ꓚꓽ ꓟ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓣꓱꓽˍ ꓕꓽ ꓠꓲ 10000 ꓕꓽ ꓡꓰ ꓔꓶꓽˍ ꓕꓽ 1 ꓕꓽ ꓡꓰ ꓔꓶꓽ ꓟ 21 ꓗꓲꓸ ꓡꓳꓸ ꓡꓰˍ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓢꓯꓹ 10000 ꓕꓽ ꓡꓰ ꓔꓶꓹ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓵ ꓞꓳꓹ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓗꓷ ꓟꓴ ꓓꓴ ꓧꓳꓸ ꓡꓳꓸ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓚꓰꓼ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓬ 100 ꓒꓯꓼ ꓐꓵˍ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓗꓽ ꓑ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓳ' ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓚꓵꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓦ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ 100 ꓒꓯꓼ ꓟ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓖꓪ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓩꓴ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓟꓲ 10000 ꓕꓽ ꓡꓰ ꓔꓶꓹ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ 100 ꓒꓯꓼ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓐꓯ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓯꓼ ꓤ ꓝꓲ ꓪꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚꓪ ꓟꓯꓸ ꓟꓸ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ-ꓕꓲ 18 ꓕꓱ 22-35 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓥ ꓪ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓛꓬꓼ ꓟꓵˍ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓲꓹ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓲꓽ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓪꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓣꓳꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓖꓪꓽ ꓗ ꓡ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓑꓱꓸ ꓗꓸ ꓢꓲꓽ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓞꓷꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳꓽ ꓛꓬꓻ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓶꓻ ꓡ ꓪ꓿ ꓣꓳꓽ ꓥꓳꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓟꓯꓼ ꓡ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓶꓻ ꓡꓲꓽ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓟꓯꓻ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽ ꓠ ꓟꓯꓻ ꓦ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓢꓷꓸ ꓖꓴ ꓓꓯ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓙꓳꓽ ꓟ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓪꓸ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓪꓸ ꓕꓽ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓐꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪꓽ ꓕꓶꓸ ꓓꓶꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓐꓷ ꓐꓰ-ꓠꓬ-ꓟꓲ ꓐꓯ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓬꓯꓼ ꓦ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓥ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓼ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓪꓽ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓑꓸ ꓡ ꓖꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓥꓪꓽ ꓕꓶꓸ ꓓꓶꓽ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓬꓰ ꓟ ꓮ ꓡꓯꓼ ꓮ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓓ ꓥ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓼ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓥ ꓖꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓶꓸ ꓘꓳꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓟ ꓟꓶ ꓖꓶ ꓟꓳꓻ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓔ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓘꓳꓻ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓣꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓮ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓓꓵ ꓟ ꓥ ꓐꓱ ꓶ ꓟ ꓠꓻ ꓜꓲꓽ ꓙ ꓡ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓶꓻ ꓕꓲ ꓠꓻ ꓜꓲꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓛꓬꓽ ꓟꓵˍ ꓔꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓽ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓚꓵꓹ ꓚꓵꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓚꓳꓹˍ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓒꓬꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓵꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓜꓽ ꓚꓵ ꓢꓪꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓳ ꓪꓴꓸ ꓙꓲ ꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓓꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓢꓯꓹ 10000 ꓕꓽ ꓡꓰ ꓔꓶ꓾ ꓕꓲ ꓢꓯꓹ 10000 ꓗꓲ ꓡꓳ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓙꓶꓽ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓪꓸ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓟ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓛꓬꓻ ꓒꓵꓽ ꓛꓬꓽ ꓟꓵˍ ꓔꓳꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓬꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓢꓪꓸ ꓟꓽ ꓠ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳꓽ ꓕꓲ ꓙꓶꓻ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓓ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓣꓳꓽ ꓟꓴꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓣꓳꓽ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳꓽ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓖꓬ ꓔꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓥ ꓠꓲ ꓚꓰꓼ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓠ ꓡ ꓢꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓗꓽ ꓠꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓚꓰꓼ ꓕꓲ ꓗꓽ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓓꓻ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓶꓸ ꓖꓶ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓠ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓱꓹ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓦ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓧꓳ ꓗꓹ ꓡꓳ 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 ꓐꓯ ꓧꓳ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓔ ꓔ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓟ-ꓕꓲ-ꓕꓳ 6 ꓕꓱ 14 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓧꓪ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟ-ꓕꓲ-ꓕꓳ 22 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓧꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓐꓱ ꓬꓯꓼ ꓠꓯ ꓢꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓟ 6 ꓕꓱ 13 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡ ꓥ ꓡ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓥꓳ ꓫꓬ ꓠꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓘꓴ꓾ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓶ ꓥ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓘꓶꓸ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓡ ꓜꓲꓼ ꓓꓵꓽ ꓙꓳ ꓞꓰꓼ ꓠꓽ ꓞꓰꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓕꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓡ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓓꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ-ꓓꓯ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ 21 ꓕꓱ 34꓾ 36 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓚꓰ ꓐ ꓡ ꓢꓲ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓰꓼ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓰꓼ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓧꓶꓽ ꓥ꓿ ꓜꓻ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓘꓴ꓾ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓜꓻ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓥ꓿ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓓꓻˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓐ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓠꓬ ꓫꓳ ꓡꓰ ꓚꓱꓹˍ ꓓꓰꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓜꓻ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓘꓶꓽ ꓛꓲ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓟꓶ ꓕꓯꓽ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓯꓸ ꓠꓯꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓠꓯꓸ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓥ꓿ ꓢꓳ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓞꓲ ꓠꓲ ꓦꓰꓼ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓟ ꓵˍ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓟ ꓵˍ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓐꓱ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓚ ꓠꓴ ꓡꓱꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓡꓱ ꓦꓬꓼ ꓕꓳ ꓘꓳꓼ ꓡ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓘꓳꓼ ꓡ ꓡꓰ ꓗꓽ ꓡꓰ ꓜꓶꓸ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦꓰꓼ ꓢꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓟꓲ ꓔꓲꓹ ꓔꓲꓹ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓹ ꓬꓲꓼ ꓜꓳꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿